Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Яджин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһачин зәрлгәс иштә мана таңһчд харслһна диг-даран ноябрь сарин 29 күртл цааранднь утдулгдв. Тер мет таңһчд 65 наснас ах улст хальдврта гемәс саглҗ гертән бәәхин туст неквр тәвгдв. Иим шиидвр Хальмгт коронавирус гемәс хөрлһнә штабин сүүрин хөөн батлгдв. Харслһна диг-даран дарук девсңд һархин төлә эпидемиологическ бәәдл ясрад уга гиҗ штабд келгдв. Терүнәс иштә таңһчд медицинск маск олзллһна болн нег-негнәсн күс дундур метрт бәәлһнә неквр күцәх кергтә. Ноябрь сарин 15 Советск Союзин Герой Басан Бадьминович Городовиковин 110 җилин өөн болв. Эн өдр Элстд байрин керг-үүлдврмүд давв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков, Таңһчин Улсин Хуралын Парламентин ахлач Анатолий Козачко, Таңһчин Правительствин ахлач Юрий Зайцев олн әмтнә генералын бумбд цецгә тәвв. Таңһчин босхмҗд болн делгрлтд тәвцән орулсн улс митингд орлцв. Басан Бадьминович Городовиков хальмг улсин алдр үрн болҗ, олн келн улс бәәдг Төрскндән дәәнә болн төвкнүн цагт үнн кевәр церглҗ йовҗ гиҗ Толһач темдглв. Дәкәд болхла эн өдрмүдт Советск Союзин Герой Басан Бадьминович Городовиковин 110 җилин өөнд нерәдҗ Элст балһсна 18-гч тойгта школын өөр олн урһа модд суулһв. Эн керг-үүлдврт балһсна администрацин һардачнр, школын һардвр болн сурһульчнр орлцв. Мана школд нәәмн модд тәрсн бәәнә. Эн моддыг мана Элст балһсна хойр һардач шунмһа кевәр орлцв, Николай Павлович Орзаев болн Дмитрий Викторович Трапезников. Ноябрь сарин 15-д дәкәд нег темдгтә өдр болв. 1917-гч җилин ноябрь сарин 15-д «Өөрдин зәңгс» гидг газетин түрүн тойг барас һарсмн. Тер өдрәс авн Хальмгин олнд зәңглһнә барин эв-арһс делгрлт авсмн. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хальмг барин сән өдрлә таңһчин журналистнриг, олнд зәңглһнә эв-арһсин көдләчнриг болн дегтр һарһачнриг, полиграфистнриг йөрәв. Тадна дөңгәр таңһчин әмтн региона социальн-экономическ, олна-политическ, сойлын бәәдл-җирһлин, шаңһа йосна органмудын үүлдврин, әмтнә болн тедниг үүмүлҗәх төрмүдин, нег һазра улсин күцәмҗин тускар меднә. Дәкәд тадн хальмг кел хадһллһна болн делгрүллһнә дааврта керг күцәҗәнәт гиҗ Таңһчин Толһач йөрәлин бичгтән темдглв. Эн халхар көдлдг улс үнн кевәр цугинь медүлх зөвтәг заав. Олнд зәңглһнә халхар көдлдг улст Таңһчин Толһач үүдәгч төсвс күцәхиг дурдв. Темдглхәс, мана таңһчд арв шаху олн зүсн барин һарц барлгдна. Эн олнд зәңглһнә эв-арһсин көдләчнрин төрскнч седклин, кергән ицлтә болдгин учрас болна. Хальмг Таңһчд Яшалт — Солёное — Дивное автомобильн хаалһд Красный Партизан селән күртл шин хаалһ тосхгдв. Селән Яшалт селәнәс 57 дууна һазрт бәәнә. «Селәнә һазрин комплексн делгрлт» гидг программар эн хаалһ тосхгдв. Тосхлтын көдлмшин йовудт 60 дөрвлҗн метрин аһуд хату девскр углҗ тәвгдв. Тенд ус гүүлгдг хойр турва болн хаалһин җисән әәмшг уга болхин төлә 205 бахн, 37 хаалһсин темдг углҗ тәвгдв. Тосхлтын йовудт һурвн организац сольгдв гиҗ Таңһчин Толһач келв. Хойрнь теднәс көдлмшән дуту-дундсар болн цаг-болзгиг эвдәд күцәсн билә. Тегәд тедниг көдлмшән муһар күцәдг организацин то-дигт орулв. Иргчдән бидн тиим көдләчнрин туст чаңһ шиидвр авхвидн. Тәвсн төриг цаглань болн сән чинртәһәр күцәх кергтә гиҗ Хальмгин Толһач келв. Региона Толһач Ик-Бурла районд одв. Тенд района толһачин үүл дааҗадг Вячеслав Бадмаевла эдн тосхсн объектмүд хәләв. Тиигәд Магна селән күртл шин хаалһ тосхсиг болн Орһахн селән күртл хуучн хаалһсин яссиг эдн хәләҗ бүрткв. Цуг көдлмш өөдән чинртәһәр күцәгдв. Болв өмәрән зөрх күцл дәкәд бәәнә гиҗ Бату Хасиков келв. Хөөннь Таңһчин Толһач Магна селәнд тосхгдҗах ФАП болн Приманыч селәнд бичкдүдин сад хәләв. Бичкдүдин сад эн җил декабрь сард эдлврт орулгдх зөвтә. Батлгдсн цаг-болзгла терүнә тосхлтыг төгсәхин төлә көдлмшән шунмһаһар кех кергтә гиҗ Бату Хасиков келв. Ик-Бурла селәнд Бату Хасиков воркаут талвңд, тәәз болн Ахнр Гуртеевихнә уульнцд шин хаалһ хәләв. Воркаут талвң колхоз «Путь Ленина» гидг селәнә эдл-ахун һардач Николай Полянскийин седвәрәр болн демәр тосхгдв. Социальн халхар үүлддг арһлачнр бәәхнь байрта. Николай Дмитриевичт ик ханлтан өргҗәнәв гиҗ Бату Хасиков келв. Эдн таңһчин Толһач селәнә бичкдүдт мастер-класс үзүләд, Әрәсән воркаутын федерацин президент Максим Поповла таньлдв. Сойлын герт хувц-хунран тәәлдг хорад шам унтрадг тоот дегәд деер кегдсн үзәд, бичкдүдин төлә таалта болхар кех кергтәг Бату Хасиков заав. Әмтнә төлә таалта болдгар көдлмшән кехин эклх кергтә. Олн зүсн некврлә ирлцәтәһәр кех кергтә. Болв әмтнә тускар ухалхан мартхмн биш гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Таңһчин әмтнә социальн теткврин комплекс цутхлң җирһлин күнд таалд туссн бичкдүдиг дөңнлһнә саңгин дөңгәр «Через тернии к звёздам» гидг төсв күцәв. Одахн цутхлңгин улд шаврар олн зүсн кегдлмүд келһнә мастерской секгдв. Энд бичкдүд шаврар олн зүсн кегдлмүд кедгиг дасчана. Цааранднь тодрхаһар мана дарани зурцд хәләтн. Шавр өвәрц материал болна. Терүгәр кегдл кесн цагт күн дуран болн седклән өгнә. Тегәд чигн терүнд күүнә һарин дулан хадһлгдна гиҗ келнә. Шаврар олн зүсн кегдл келһнә эрдм кесг миңһн һар хооран һарсмн. Шаврар ааһ-сав кедг бәәсн деерән олн зүсн сувенир кенә. Шаврар олн зүсн кегдл келһн һарин эрдм делгрүлсн деерән бичкдүд оньган өгч, удан цагтан үүл бәрдгиг, тесвртә болдгиг дасхна. Тер төләд эн мастерской бүрдәх санан һарв. Дүрсләч Мерген Кавалдановин келсәр, бичкдүд занятьсин йовудт олн зүсн кегдл кедгиг дасх, терүг хөөннь олн зүсн ширәр будҗ кеерүлдг болх. Дүрсләч Кавалдана Мергнә келсәр, нааран ирсн бичкдүд ик зунь йир билгтә. Эдн олн зүсн кегдлмүд кехләрн гертән, школдан болсн зовлңган мартна. Энүнд эдн цуг седклән, цуг дуран өгч көдлнә. Багшин тоолврар, шаврар олн зүсн кегдл келһн, терүг бешт шаталһн, хөөннь терүг олн зүсн ширәр кеерүллһн, цуг энүг бичкдүд дасх. Шаврар кегдлмүд келһнә мастерской секлһнә тускар таңһчин әмтнә социальн теткврин комплексн цутхлңгин һардачин дарук Светлана Хинеева кесгәс нааран ухалҗала. Эн санаһан бәәдл-җирһлд тохралһнд федеральн төсвд орлцлһн туслв. Эн керг болн нань талдан төсвс бүрдәлһнд марһанд диилвр бәрсн 2 сай 200 мөңгн тус болҗана. Одак «Күн ахта, девл захта» гидг одак кезәңк мана үлгүр. Ода болхла, мана ахлач болхла, Светлана Владимировна цугтаһинь, ода халун зүркәрн юм-күм, эн кергтә, тернь кергтә гихлә, цугтаһинь одак авад, мадн кесг одак юм уйдг машичин авад, кесг одак хәәч-мәәч болн эд, өлг-эд, ю болвчн мадн авад, одак күүкдтә ода амрар күчтә гидгәр мадн делгүр гүүлгән юм-күмн цугтан бәәнә мана эн хойр күүкд. Мастерскойд эн эрдм дасчах бичкдүд иргчдән эднд керглх шин эрдмлә таньлдҗана. Өсәд босхларн эдн эн халхар эрдмтә улс болҗ үүлдҗ, эс гиҗ эврә керг чигн бүтәҗ чадх. Кезәнә болхла күүкд улс цугтан бичкнәс авн, 10 настас авн чигн болвчн, ю болвчн уйад, шидәд, эврәннь одак өлг-эдән цугтаһинь мордх, цугтаһинь иигәд белддг билә. Ода болхла бичкдүд нанур ирцхәнә, 10 наста, зәрмснь 13 наста. Тедн ода харм төрхд нам һартан зәрмснь зүчн бәрәд уга, юмчн уяд уга күүкд ирцхәнә. Зәрмснь нам әвр, ода юн гихв ода. Тохмарн нег-хойр дәкҗ ирчкәд, күчтә гидгәр ода авъясан үзүлнә. Уяд, юм-күм уяд, одак шидәд, эн кесг кегдлмүд, эн одак уут болн бүшмүд, кесг олн зүсн мана хальмг кезәңк юм мадн сергәһәд теднд дасхҗанав. Өөрхн иргчдән бичкдүдин кегдлмүд яармд олна оньгт тусхагдхмн. Терүнд хоршасн мөңгиг эдн буйнч седклин кергт олзлхар шиидв. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Энүгәрн бидн һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.